ले चल तो, चालू कर तो दुलार बाबा। जल्दी जाबोन, मोर डौकी ह देखत होही। चालू करत हंव बाबू हो, बने धरे रही रे। ड्रुन, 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 ड्रुन। ठक, ठक, ठक। ए डीजे वाला भैया, पान खइले मोर राजा ल लगा। कइसे बाबू, तोला मोर चिंता फिकर हवे धन नहीं गा? तोर का चिंता फिकर करहां रे? बने खात पियत हच अउ पड़वा सन घूमत हच। तेखर मैं का चिंता करहां? बाबू, नेमका जोजवा हच गा। एती मोर जवानी ह ठाड़ सुखा जावत हे। अउ तेहा मोर बर बिहाव के बारे म घलो नइ सोचत हच। हत रे साले जोजवा, नानचक पर्रू हच अउ शादी करबे बे। बाबू, एतेक बड़े बाढ़ गे हंव अउ अपन गोड़े हाथ म रेंगत हंव। तभो ले तेहा पर्रू कहत हच का? तोला मोर बरात जाना हे धन नहीं, तहू ला बता। नइ जाहां त समधिन भेंट कोन करही बे? चल त, दांत ला झन देखा, लड़की देखे जाना हे, जल्दी तैयार हो। सियान समरथ आदमी, अउ का तैयार होहां रे? अउ सुनत हच वो, समारू के दाई? जल्दी निकल वो, कहां हच? अभी नइ दिखत हच। का हो गे जी, समारू के बाबू, काबर बुलाए हच? अउ तोर थोथना काबर उतरे हे? ए तो टुरा ह लड़की देखे जाबो कहत हे। बिहाव करहां के कहत हे। हाँ रे टुरा, बिहाव करहां के कहत हच, तोर रुंवा पुदरा ढंग से अभी जागे नइ हे। अउ टूरी देखे जाहूं कहिथच। रात मा मोला केतना ठंड लगथे, तेला मही जानहां, तुमन ला का लगे हे? मैं बिहाव करहूं, मतलब करहूं, बात खतम। ले बेटा, रात के सोए टाइम कम्बल के ऊपर मा एक ठा गोदरी अउ डाल दूहूं। ताहले ठंड नइ लगाय। अउ जादा ठंड लगही त दो कुकुर ला तोर करा सुता लेबे। सहर के मन सुताथे तइसने। हाँ, ए कुकुर ला मैं सुताहूं। ए कुकुर हा 5 साल ले नइ नहाए हे। ए कुकुर ला मैं मोर संग सुताहूं, त मैं खुदे हमेशा के लिए सुत जाहूं। मैं नइ जानंव, मैं शादी करहूं मतलब मैं शादी करहूं। चुप बे भाई, चुपचाप रही, लड़की देखे जाबोन अब। चलो बाबू। साले नौटंकी बाज। ले वो, समारू के दाई, अब जाथन हमन। ओ मोर मितान ला बात कर लेथंव, ओखर गांव म लड़की होही, त देखाय लेगही, पहले ओखरे घर जाबोन। हाव, लेवा तो जी, जावा। ए टुरा तो बात ला मानबे नइ करत हे। चल, गाड़ी निकाल टुरा, जाबोन अब। हाँ बाबू, हाँ। धीरे धीरे चलाय रहिबे रे। टूरी देखे जाय के खुशी मा कोई ती गिरा झन देबे। ले ना बाबू, गिर जाबे त काय होही? टूरी हा मोला देखही, तोला काय देखही, डोकरा ला। पिपी, पिपी। अरे, धीरे धीरे चलाय रे ना बे। ते हा काबर डराथस बाबू, मैं हा तो चलाथंव। बाबू, बिकट डरपोकना हस गा। शादी बर लुकलुकाय हच, गिर जाबो त तोर शादी तको रुक जाही। थोकन आगे जाय के बाद जेवनी हाथी मोड़ लेबे रे। ताहले ओही में रोक देबे, ओही हरे मितान मन के घर। हाव बाबू, हाव। रोक, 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 इही हरे, इही हरे। अब गाड़ी ल बंद करबे, धन चढ़ेच रहिबे? मितान, ए मितान। कोन, कोन हा जी? मितान, ए मितान, कइसे नइ सुनत हा? मितान, तुमन हरा जी, तुमन केत बेर आ गया? इचित दे आए हन मितान। सीताराम मितान, सीताराम। सीताराम मितान, सीताराम। समारू बेटा, ए तोर गिया बाबू हरे, पाँव पर ले। पाँव परत हंव गा, गिया बाबू। खुश रही बेटा, खुश रही, तोला जल्दी डौकी मिलाय। ले चला तो मितान, घर अंदर चला, बैठा। बैठा मितान, बैठा, बैठा। बुधारू बेटा, ए बुधारू बेटा, उठ रे, तोर गिया बाबू मन आए हे। अब आँखी ल खोलबे, धन अइसने बैठे रहिबे? ए दे, तोर गिया बाबू, अउ तोर भैया मन आए हे, जा पाँव पर। पाँव परत हंव गिया बाबू। खुश रही बेटा, खुश रही। पाँव परत हंव भैया। खुश रही भाई, खुश रही। त मितान, ए दे हमन मोर बेटा समारू बर लड़की देखे आए हन। त मितान, तोर पहचान पहुंच मा कोई टूरी होही त बतावा। हाँ मितान, शादी करइया त हवे, अब जाय म पता चलही रे भाई। त समारू बेटा, अउ तोर कोई फांदा फिटका थोरे हे गा? नइ हे मितान बाबू, रहितिस त भगा के नइ ले जतेंव गा। ले चला मितान, त जल्दी चला, फेर टाइम होही, हमू ला घरो जाना हे। बाबू, महूं तोर संग मा जाहूं गा। तंय हा कहाँ जाबे रे, साले चोरहा। ले ना मितान, भइगे, एहू ला ले जथन। ले, चला त मितान, चला। ले, बैठा मितान, मैं सगा ला बलात हंव। सगा, ए सगा, सगा, ए सगा, निकल ना गा। अरे सगा, तुमन हरा, बैठा, बैठा। त सगा, ए दे मोर मितान हा आए हे, अपन बेटा समारू बर, तोर यहाँ टूरी देखे बर। सगा, अब सगा घर तो सगा आथे। हाँ सगा, अब जहाँ छेरी रहिथे, तहाँ बोकरा तो जाथेच। तहूँ सगा। ओमा का लजाय सरमाए के बात जी। त समारू बेटा, ए दे, तोर ससुर के पाँव पर ले। मितान बाबू, अभी तो टूरी ल देखे नइ हस, अउ तहूँ ससुर के कहत हस। अरे भैया, चल ना, पाँव पर दे, तभे अपन टूरी ल दिही। हाँ भाई, बने कहत हस यार। पाँव परत हंव गा, ससुर। खुश रही दमांद, खुश रही। ले त गा, मोर भैया के ससुर, अपन बेटी ल बला। हाँ बेटा, हाँ, बलात हंव, बलात हंव। किंजारान, ए किंजारान। आ बेटी, आ, तोला देखे बर सगा मन आए हे। हाँ बाबू, ए जात हंव। बेटी जा, तोर ससुर अउ तोर डौका के पाँव पर ले। हाँ बाबू। पाँव परत हंव ससुर बाबू। खुश रही बेटी, खुश रही। पाँव परत हंव डौका। खुश रही डौकी, खुश रही। पाँव परत हँव देवर बाबू। खुश रह भौजी, खुश रह। पाँव परत हँव गा। खुश रह बेटी, खुश रह। पाँव परत हँव बाबू। खुश रह बेटी, खुश रह। बिकट सुघर हे भैया, भौजी ह ना? मोला बढ़िया लगे भाई। का संस्कार देहस सगा तोर बेटी ला जी, दिल खुश हो गे। त कइसे ओ बेटी, ओ गुड्डू ह तोर पसंद आइस धन नहीं ओ? मोला पसंद आगे बाबू। ले तो सगा, हमू मन ला पसंद आगे, बाकी महाराज ला बला के लगिन-वगिन ला धराबोन। हव सगा, हव, ओ तो जरूरी हे। बवाल हो गे। अरे भाई बोट्टी, आवा आवा, बइठा। तुमन मोर शादी में आए हव, मोला बहुत खुशी होत हे। समारू भाई, ए तो खुशी के बातेच हे, लेकिन दारू पियाबे त हमू मन ला खुशी हो जाही भाई समारू। अबे बोट्टी, शादी होत हे त कइसे नइ पियाही यार? बोट्टी, तैं टेंशन मत ले, तोर बर मौहा दारू लाए हँव। लेकिन दारू ओही ला मिलही जेन हा डीजे मा नाचही। साले कलवा, तैं दारू अभी दे ना बे, मैं अभी नाच दूहूं। समारू बेटा, बरात जाए के बेरा हो गे हे। अउ तोरो दुलार बाबा के ट्रैक्टर ह सड़क में खड़े हे, जाके सबो संगवारी मन बइठा। बाबू, तैं ट्रैक्टर ला बरात जाए बर करे हस, मैं ट्रैक्टर मा नइ जावँव बरात। समारू बेटा, ओ का हे ना, ए समय सब टूरी टूरा मन के बिहाव होत हे। त सब्बो तीर-तखार के माजदा, पिकअप अउ बस मन बुक हो गे हे। अउ जेन हा बुक नइ होए हे, तेन हा अब्बड़ अकन पइसा कहात हे। त मैं सोचेंव ट्रैक्टर ला बुक कर देथन, अउ उही में बरात जाबोन। बाबू, ट्रैक्टर में बराती जाहूं, त मोर डौकी हा कामा बइठ के आही? ट्रैक्टर मा ही समारू बेटा, अउ कामा आही? अब जइसने शक्ति, वइसने भक्ति जी। ले चल समारू भैया, अउ कुछु जुगाड़ तो नइ दिखात हे। चल ना भाई, अब जाए बर तो पड़हीच। लेकिन मोर बाबू हा गाड़ा चीट ले अउ बड़ चिट्ठा हवे। ओ तो मैं हवाच बेटा। चल ले समारू भैया, ले चला, जल्दी चला, फेर अउ टाइम होही। हाँ भाई, चला, चला। सब झन आ गे जी बरतिया मन? आ गलेन बाबा, आ गलेन। बोल समारू अउ किंजारन की जय। सारा बोट्टी, तैं हमन के काबर जय बोलाथस बे? सब देवी देवता भगवान मन ला छोड़ दे हस, अउ हमन के जय बोलाथस तैं हा। बोट्टी के कहे के मतलब ए हरे समारू भैया, आज के हमर भगवान तो तहीं हरच, तभे तो दारू ल पियाबे। ना बे बोट्टी, अइसने त कहत रहच रे। तैं तो अंतर्यामी हस बे, अउ तोरे बेग मा दारू ला धरबोन। ले तो बाबा, तोर हेलीकॉप्टर ला चालू कर तो गा। हेलीकॉप्टर नो हे बे बोट्टी। कोन स्कूल में पढ़े जात रहे तैं, निमगा जकला हवच। ले चल तो, चालू कर तो दुलार बाबा। जल्दी जाबोन, मोर डौकी ह देखत होही। चालू करत हँव बाबू हो, बने धरे रइहा रे। ड्रुन, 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 ड्रुन। ठक, ठक, ठक। बने धरे रइहा बाबू हो, बरतिया मन रे, फेर गिरहा त कांदा ला धर डरहा। नइ धरन बाबा, नइ धरन, तैं बने भगवारे रह। ड्रुन, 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 ढक, ढक, ढक। बस, बस, इही मेर ले जेवनी हाथ कोती मोड़ ले, दुलार बाबा। तहाँले मोर डौकी के घर आगेन। बस, बस, आगेन दुलार बाबा, रोक ले, रोक ले। आगेन, आगेन, उतरा बाबू हो, उतरा रे। समारू भाई, ए दे बने बने पहुँच गेन। त हमन जात हन, अउ जो पौवा धरे हन, तेला मार के आबोन। जावा भाई, जावा, अउ डीजे लगे हे, त मस्त डांस करना हे। तैं हा डांस बर चिंता मत कर समारू भैया, हमन बढ़िया नाचबोन। ले तो समारू भाई, हमन जात हन, तहन जल्दी आबोन। हाँ भाई, हाँ, ले जावा। समधिन, त बढ़िया बढ़िया पहुँचे हा? हाँ समधिन, बढ़िया पहुँचे हन, तभे त ए मेर खड़े हन का। चला समधिन, चला, बइठा तहले, बाद में परघौनी तुँहर होही। ए घर मेर कोई नइ दिखत भाई हो, जल्दी आवा। हाँ भाई, कोनो तो नइ दिखत हे, चला जल्दी पी के जाबोन। ले तो रे भकाड़ू, दारू जल्दी निकाल तो रे। चला भाई, जल्दी बइठा। चला भाई, जल्दी पिया, तहन जाबोन नाचे ला। बिकट करू लगत हे भाई। बियर ह तो लगथेच भाई रे। अरे भाई हो, आज तो मैं डीजे में डांस करके तहलका मचा दूहूं। सारा बोट्टी के चढ़ गे लगथे। अरे ब्रो, अभी नहीं चढ़ी है यार। अरे ब्रो, दो बोतल बियर तो मैं सुसु करके निकाल देता हूँ। अरे ब्रो, ये मत सोचो कि मैं पी के बोल रहा हूँ। ब्रो, तुम लोग बस बोलो, तुम लोग को क्या चाहिए? मैं ये दुनिया तुम्हारे कदमों में ला करके रख दूंगा। अबे बोट्टी, 5 रुपए दे तो सिगरेट पिए बर। ब्रो, मेरे पास 5 रुपए रहता तो मैं खुद सिगरेट पी लेता। सारा बोट्टी, 5 रुपए धरे नइ हे अउ दुनिया कदमों में लाके रखहूं कइथे। ले चला भाई हो, अब डांस करबोन, बिकट मजा आही। ए डीजे वाला भैया, पान खइले मोर राजा लगा। मोर बाली उमरिया लगा। ए डीजे वाला, गाना बजा, आज मोला जी भर के नाचन दे। रोक ले, अब नागिन धुन बजा। डीजे वाला भैया, अरे का हो गे सारा? नींबू चाट ले गाना बजा। चाट ले राजा, नींबू चाट ले, बड़े है कौआ उतारा मार ले। नींबू चाट ले राजा, नींबू चाट ले, बड़े है कौआ। डीजे वाला भैया, रोगहा बेर्रा गाना चला। ए रोगहा बेरा लंगटूरा तोर मुंह परी जाए कीरा रे। ए बिल बिल आ रोगहा टूरा तोर मुंह परी जाए कीरा रे। मजा आ भाई, ले चला अब। हाँ भाई, चला यार, बरतिया परघा के बेरा तको हो गे हे। कहाँ हे मोर डौका? दिखत नइ हे। कोन ला देखत हस, किंजारन नोनी? कोई ला नइ देखत हंव भौजी। नोनी ह लुकलुकात हे अपन डौका ला देखे बर। जा तो देख तो भौजी, बरतिया मन कोन मेर आए हे। हाव, जात हंव नोनी, अउ तहूं हा जा, कुरिया ती रहिबे। जोहार ले समधी, जोहार ले समधी, जोहार ले। आज ले दारू पानी पियाबे समधी। हाँ समधी, हाँ। सुनो, सुनो गांव वालों, लइका से लेकर सियान तक अउ डोकरा से लेकर जवान तक अउ नवा नेवन्निन से खेटारा माल तक, आज समारू अउ किंजारन के टिकावन ए, त टिकावन टिके जाना हे हो। त टहलू बबा, हांका पारथस, वहाँ तक तो ठीक हे, लेकिन कम से कम लुंगी ला तो लपेट ले रथे। निमगा सरदम बड़े जानी चड्डी पहिर के हांका पारथस। सही म नइ पहिने हां का रे? साले ला पहिनहां कहत रहें, अब भुला घले हां। तभे तो सोचत रहें, बाड़ा पारा के टूरी मन काबर हाँसत रिसे कहिके। पाला चड्डी देखही त तो हाँसबेच करही। अउ कोलकी पारा के कुकुर हा तको भूंकत रिसे। तभे तो कहे गे हे टहलू बबा, नंगरा आदमी के मनखे तो मनखे, कुकुर घलो इज्जत नइ करय। त ले मैं जात हंव बाबू हो, तुमन टिकावन टिके आहा। त संगवारी हो, हमर ए वीडियो ला आखिरी तक देखा, काबर टिकावन के लिस्ट म तो आपो मन के नाम हवे। ले चला भाई हो, जाबोन त टिकावन कोती। हाँ भाई, चला चला, एको झन आइटम वाइटम तको आए होही। त ले संगवारी हो, हमन जात हन अउ तहू मन आवा। अबे नीचे देख के चल, फेर गिरबे त दांत ह झर जही। स्टाइल हे बे, स्टाइल। पहिली टिकावन टिके ला आहे किंजारन के मामा अउ मामी। अउ ए दे, अपन भांची के सूत के पांव परत हे। लगत हे भवसागर ले पार होना चाहत हे। त किंजारन के मामा अउ मामी हा एक बोरा धान अउ एक ठन कांस के थारी टिकावन म टिके हे। अबे देख तो, ओ टूरी ह मोला देखत हे लगत हे। मोला देखत हे बे, तोला कहाँ देखही? भकाड़ू अउ बोट्टी, तुमन ला दूनों झन ला नइ देखत हे बे, मोला देखत हे। अबे, कोनो नइ देखत हे। ओहा ढेरी हे, ढेरी। मैं हा ए गांव के हरां, त नइ जानहां? तुमन तो बरतिया। अब टिकावन टिके ला आत हे किंजारन के दाई अउ बाबू। ए काय, ओखर दाई ह तो पढ़ा जाथे, तेने ड्रेस म आगे। लगत हे, ओला पता नइ रिसे कि आज ओखर बेटी के टिकावन हे। अउ किंजारन के दाई अउ बाबू ह किंजारन अउ समारू के सूते बर खटिया टिकत हे। खटिया टूट जही त बाद म बेड लेके दे देबो। बने कहत हस गा, बने कहत हस, जल्दी लेके दे देबे। अबे कलवा, देख तो रे, ओ टूरी ह तोर कोतिच देखत हे। अउ तोर कलर म तको मैच करत हे। तहाले लइका होही तेन ह बिरबिट करिया रही भाई कलवा। त ए दे कोन कोन अउ टिकावन टिके हे, तेखर लिस्ट ह हमन करा आगे हे। त हमन पढ़ के सुनात हन अउ आप मन अपन अपन नाम ला बने सुने रहिहा। त पहला नाम हे उमेन पटेल कसियारा से, जे ह किंजारन अउ समारू के शादी म फ्रिज टिके हे। अउ हमर पीके बहन साहू ह समारू अउ किंजारन के शादी म बर्तन जाली टिके हे। संगवारी हो, आप मन सोचत होहा, ए मन के नाम काबर लेवत हे? त आप मन ला बता दऊं, ए मन ओ हरे जो हमर वीडियो ला देखथे, लाइक करथे अउ कमेंट करथे। त अउ आगे हमन लिस्ट ला पढ़ के सुनात हन। राज पटेल मेन रोड, ग्राम सिलियारी वाले भैया ह आयरन टिके हे। यदि समारू भैया ला जादा जाड़ लगही, त किंजारन भौजी ह आयरन ला गरम करके समारू भैया के पीठ म चला देही। प्रेमन साहू भैया ह बटकी टिके हे, गर्मी घरी बोरे बासी खाए बर। सरोज साहू, भुनेश साहू, प्रतापपुर वाले भैया मन रेंजर साइकिल टिके हे। आरती साहू जामुल से एक ठन चमचमाती कुकर टिके हे। अउ घनश्याम साहू भैया ह एक ठा हौला टिके हे। युधिष्ठिर सिंह भैया ह एक ठा चमचमाती लोटा टिके हे। अउ राकेश सीता ब्लॉग चैनल वाले भैया ह अलमारी टिके हे। भैया के चैनल के लिंक हमर डिस्क्रिप्शन म दे देबोन, आप मन जाके देख सकत हव अउ भैया ला तको सपोर्ट करव। अजय पाल कुटेली कला वाले भैया ह छत पंखा टिके हे। अब हमन टिकावन के लिस्ट ला समारू भैया ला देत हन। अब उही ह बताही अउ टिकावन म ओखर काय काय आहे। मिलाप साहू भैया ह खुर्सी टिके हे अउ बीरबल निर्मलकर बेमेतरा वाले भैया ह डेस्क टिके हे। भीषम प्रसाद भैया ह चमचमाती कड़ाही टिके हे अउ उही कड़ाही म मोर डौकी किंजारन ह सब्जी पकाही। प्रदीप अनंत भाई ह बाइक टिकहां कहे रिसे, लेकिन चुक घलिस त साइकिल टिके हे। राज वर्मा, सुरेश अउ सोनू बिसेन भाई मन सोफा सेट टिके हे, जेमा मैं अउ मोर डौका समारू अउ ढेड़हिन ढेड़हा मन बैठे हन। अउ ए काय, एतका ठंड म बबा ह टिकावन टिके आथे। आ बबा, रास्ता ह खाली हे। मैं ह ढेड़हिन ढेड़हा मन बर एक एक ठा पिपरमेंट देत हंव। अउ समारू अउ किंजारन के टिकावन म 50 रुपया मोर नाम से लिख दे। ढेड़हिन ढेड़हा बर पिपरमेंट लान के बढ़िया करे हस बबा। अब टिकावन के होत ले एमन पिपरमेंट ला चुहकत रही। रोहित ध्रुव, मनोज साहू अउ मुकेश कुर्रे भाई मन कूलर टिके हे। मनोज, गोलू साहू अउ मुकेश सिन्हा एमन एलईडी टीवी टिके हे। राजेश कुमार, झमन ध्रुव अउ जागेश्वर यादव भाई मन डाइनिंग टेबल टिके हे। रजनी कुर्रे बहन ह ड्रेसिंग आईना टिके हे। आर्मी बॉय 08, सत्या यूनिवर्सल स्कूल अउ दीपक वर्मा भैया मन वॉशिंग मशीन टिके हे। टारगेट 0.1 वाले भाई, बालेश्वर साहू धान खरीदी जरवे अउ गिरवर कुमार साहू, ए भाई मन जहाज टिकावन म टिकबो कहे रिसे, लेकिन ठग दी अउ सिलाई मशीन ला टिके हे। भारती वर्मा, दुर्गा अउ सविता सिंदरे दीदी मन मेकअप किट टिके हे, मोर डौकी किंजारन ला हीरोइन बनाए बर। श्यामलाल निषाद, मुनेश, सुनील कुर्रे अउ अज्जू कुमार भैया मन बड़े जनी कराही टिके हे, जेमा मोर डौकी किंजारन हा साग रांधी त पूरा छत्तीसगढ़ के मनखे मन ला पुर जही। पिल्लू अउ कमलेश भाई हा एक पौवा मऊहा दारू टिके हे। आशीष भाई अउ लल्ला भाई